Makna dihar, tapeusaban peurumoh teuh deungon ureuëng nyang hareuem tameukawen. Antara laén nyang surah asliyah dihar, "Anti alayya ka dhahri ummi", gata na rhueng gata cukup saban ngon rhueng mak lôn. Nyan cuntoh nyang teutera nyang teuseubut dalam Al-Qur'an. Nyang makna jih geutanyoe sibagai ureuëng agam, sibagai lakoe, hareuem tapeusaban peurumoh teuh deungon ureuëng inong nyang hareuem tameukawen. Juzuk nyang zahir hana khilaf, juzuk baten na khilaf. Ôk gata tak saban ngon ôk adék inong lôn, ôk gata tak saban ngon ôk mak lôn, lôn kalon mieng gata saban ngon mieng mak lôn. Segala-galanya juzuk tuboh peurumoh teuh nyang watée tapeusama deungon ureuëng nyang hareuem tameukawen, namanya dihar. Ngon meudihar nyan han jatuh taleuek, tapi ngon dihar wajéb kafarah. Seulama gohlom boh kafarah hareuem éh ngon peurumoh. Inilah nyang seudikit seukali, niet that-that ureuëng nyang teupeue teuntang dihar nyoe. Teungoh éh lam leumueng ibeulai-beulai, cukup saban ôk gata ngon ôk mak, ngon ôk adék lôn. Meunan sit ukée jih, boh idong jih, bibi jih, tuboh jih, seuluroh juzuk nyang zahir. Adapun juzuk baten, akai kah cukup saban ngon akai mak lôn. Khilaf, nyang muktamad nyan dihar cit, akai jih. Kok saban akai ngon akai mak lôn? Kok saban akai kah ngon akai adék lôn? Khilaf, satu pendapat juga dihar. Peue kafarah dihar? Peumeurdéhka saboh lamiet. Hana tapeumeurdéhka lamiet, karena hana lamiet. Treun keupada tingkat nyang keudua. Peue? Puasa 2 buleuen meuturot-turot. Nyan treun keupada tingkat nyang keulhée. Seulama gohlom tabayeue kafarah, éh geutanyoe, istimta geutanyoe ngon peurumoh teuh hareuem. Peurumoh, peurumoh geutanyoe, tapi ka tameudihar, hana tabayeue kafarah. Jak nyoe tameudihar sateuk taéh lom. Segala yang talakukan itu hukumnya dosa dan haram. Nyoe teumasok tugas ureuëng nyang bimbingan pengantin. Bék peugah hanya taleuek mantong, rujuk mantong. Nyoe nyang niet ureuëng peugah. Anti alayya ka dhahri ummi.